پاپا ہور آئے، ملاقات کیتی نے کونی؟ کہڑے پاپا ہور آئے؟ پاپا دتا۔ مہینہ ڈیڑھ ہوئی گیا، میں گھروں ہی کونی باہر نکلتا، تساں پچھیا بھی نہیں آ، تے ہن تساں بانے پاپا دتا ہور آئے وے۔ کئی بندے ماں پیو کی بھلی جانے بھائیا، اس ملخا چ جانے، 40، 40 سال ہوئی گئے نے، ماں پیو نے پچھے سوچنے کونی ساڑا کیہ گزرنا۔ اساں اس اولادی چوں نہ، اساں نے ماں پیو جدوں وی آواز مارسن، کدے مہینے وی مڑنا پیا تے وی مڑی جانا بھائیا۔ تے والدہ نی دفعہ لوکاں کی دسیا کہ سال وچ پنج چکر لانے بھائیا بڑی گل ای۔ اور اک واری میں 3 دھیاڑے واپس مڑیا ساں، اتھوں گیا، والدہ نی صحت زیادہ خراب ہوئی گئی، 3 دھیاڑے واپس مڑیا۔ لوک فنڈ بنائی کنے آنے، ماں پیو کی پچھنے نہیں آنے، جو کجھ جیاں اساں آں۔ کئیاں کی تے بھائیا بڑیاں بڑیاں تتیاں گلاں لانیاں، میں لانیاں رہیو۔ کجھ ایسے بندے اس ملخا چ 30، 30، 40، 40 سال ہوئی گئے اس ملخا چ گئے، ماں پیو وچارے نے کئیاں نے ترسی ترسی مری گئے، نہیں آئے۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت اک اور برانڈ نیو ولاگ کنی تے حاضر ہویا۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا بھی ہوسو، اپنی زندگی اچھے طریقے نال گزارنے ہوسو۔ اس ویلے میں موجود آں اپنے گرائیں نی بنی پر، اگے میں بنی چیک کری رہیا ساں کہ اتھے بگلا پانیا وچ بڑیا وا تے نہائی رہیا۔ اس موسما وچ لوک دھپی نہیں نہانے، اے اوپن میرے وچ او وی بنی نے پانیا وچ نہائی رہے۔ نہانے سوں بعد اے وی ٹھر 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 کمسن ہے۔ تے باقی اگر تساں کی اج موسما نی اپڈیٹ داں تاں اج چڑھے وے نے جھڑ۔ دعا کرو ہے کہ اللہ پاک دے بارش، اے سکی سردی ختم ہوئے اور جتنیاں بیماریاں آئیاں نا، ساریاں فنش ہوئی جانا، ختم ہوئی جانا، نسی جانا۔ او اسے ویلے ہوسی ہے جسے بارش ہوسی ہے۔ باقی میں بڑیاں دھیاڑیاں بعد آیا بنی پر، تے اتھا میں چیک کری رہیا، نویں نویں بنگلے بنی رہے، نویاں نویاں کوٹھیاں بنی رہیاں، پتہ چلنا ہے کہ یو کے سوں عوام آئی ہے اور پونڈ کنی تے آئی ہے۔ انہاں کولوں پونڈ اتھا سنبھالن کونی ہونے سن، تاں اتھا او دیواراں بنائی رہے۔ اج بڑے عرصے بعد میں ڈڈیال سٹی چ آیا، کوئی بندہ میں لوڑی رہیا ساں اپنے نال آ، کوئی بندہ نہیں ملیا آ۔ اج کرسیاں ساریاں خالی پیاں ہوئیاں۔ اک رکشے آلا کوئی جنا ملیا، اس نال کوئی ریٹ شیٹ بنائی رہیا ساں، میں کی چھوڑی آ خادم آباد، سردی لگنی پئی ہے۔ اے ریٹ نہیں مکائی رہیا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، راجہ صاحب، کیا حال ہے؟ اللہ نا شکر، تساں سناؤ، ٹھیک ہے؟ فین آ، میں اس کی فری لائی ہے سی نا جی۔ مارو پھر کک۔ کک تے اس کی لگنی کونی سی، سیلف ہونا۔ بڑا سیلف ہونا، سو دھکے میں سٹارٹ ہونا، کک بھی نہیں لگنی سی۔ نہ جی نہ، کک وی لگی جانی اس کی، اے بٹن مارساں تے پرک ہو جی۔ سویلا بھی؟ سویلا بھی۔ میں بجھا دو بندے تساں سدنے پہلوں۔ ہاں جی۔ چاچا جہانگیر نی گڈی تے نہیں ہے؟ چاچا جہانگیر نی گڈی پھر ٹھیک ہے۔ ہاں۔ 19 سالاں نی ہے۔ سمجھ تو بڑی پرانی ہے نا۔ بس۔ صحت پاک ٹھیک ہے نا؟ اللہ شکر ہے۔ کدھر غیب رہنے جی؟ کوئی لفٹ نہیں، کوئی رابطے نہیں۔ تساں سدیا ہے؟ پارٹیاں کلیاں کلیاں کھانے او۔ کہڑیاں جی؟ کئی تساں کھادیاں، فش پارٹی تے پتہ نہیں کہڑی کہڑی پارٹی تے۔ بس، ماسی کھانے آں۔ تساں ادھر اچھے تے رابطہ کرانا جی۔ تساں یاد کرو تو میں آئی جانا، نہ کراں تاں آخو نا۔ چلو، کل پرسوں پارٹی کرساں، فون کرساں، میسج کرساں، پھر آئی جانے۔ تے نہ کیتا نا تے جرمانہ ہوسی ہے۔ جرمانہ تگڑا ہوسی نا جی، کہڑی گل ہے؟ تساں کی؟ تساں کی۔ ہاں، میں ہے نا جی، میں جرمانہ دا، میں تساں کی میسج کرساں، آئی سین تھیا نے۔ سین ہے تے میں پہنچی ایساں۔ تساں خالی سین دسنا ہے۔ صحیح ہے جی۔ اور کیا گپ شپ ہے؟ اللہ شکر، ٹھیک ٹھاک۔ کدھر گئے سارے؟ کوئی پتہ نہیں، اپنے کماں کاجاں بزی۔ سب تو بزی ہونے وے۔ اساں کھائی ادھر ادھر۔ اے پارٹیاں تساں کھوانے او یا کسے نے پلیوں کھانے او؟ نہ جی، سب کھوالے نا، کن تساں کھوالا؟ ماسی کڑا دور ہی گیا۔ ہاں ہاں۔ او عثمان نہیں کھائی، لوکاں نے پلیا جانا نا، اپنا کن جانا۔ پاپا ہور آئے، ملاقات کیتی نے کونی؟ کہڑے پاپا ہور آئے؟ پاپا دتا ہوراں، راشد صاحب، ملاقات کونی کیتی جی، 10، 12 دھیاڑے کنے آیا ہاں۔ ہاں ہاں۔ تساں بائی کونی ہے؟ تساں برابر آئے کونی، ماسی کدرو باہر۔ مہینہ ڈیڑھ ہوئی گیا، میں گھروں ہی کونی باہر نکلتا، تساں پچھیا بھی نہیں آ، تے ہن تساں بانے پاپا دتا ہور آئے۔ پاپے ہوراں دتے ہوراں نے ہوئی آئے او تساں؟ ہاں، اساں روز شامی تک کٹھے ہونے آں۔ اچھا، بس کلیاں کلیاں، پارٹی کلیاں کلیاں۔ اے جرمانہ انہاں ہوئی گیا فر۔ اے کیہ جرمانہ، کیا وجہ، پارٹی انہاں نے سی ماری سی۔ کلیاں کلیاں۔ تساں پچھیا بھی نہیں، نہ بایا تساں۔ اس ویلے اساں آئی گئے آں بٹھروئی، پاپے دتے ہوراں نے گھر۔ انہاں نے مکاناں اساں ویو کری رہے آں ڈڈیال سٹی نا ہے، ماشاءاللہ تساں ویو چیک کرو ہے، بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ اتھا دھند تھوڑی چھائی وی ہے، اس طرح ویو تو نہیں نظر اچھن لگا، پر ماشاءاللہ جیہڑا ویو ہے، او بہت ہی خوبصورت ہے۔ اتھوں اساں کی پورا ڈڈیال شہر نظر آئی رہیا، شہر بھی نظر آئی رہیا، اور منگلا ڈیم نا بھی خوبصورت ویو ہے۔ دھند نی وجہ سے اساں کی نظر کونی آئی رہیا۔ ادھروں اگے اساں کی سچانی خادم آباد نا ایریا بھی نظر ایسی ہے، بہت ہی خوبصورت ویو۔ اور ادھر تساں ادھر پھری جاؤ تو ادھر تساں کی رٹے آلے بنگلے بھی ماشاءاللہ نظر ایسن ہے۔ تے جیسے مکی پتہ لگا پاپے دتے ہوراں نا کہ او آئے وے، تے اجلی سی میں اٹھ جلنے آں، پاپے ہوراں کی ملی چھنے آں، فر کیہ پتہ کدوں اچھنا ہوسی ہے۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک او؟ ٹھیک ٹھاک جی، اپنی سناؤ۔ اللہ نا شکر۔ اچانک ہی وزٹ ہویا؟ بس یارا، میں بایا نال کوئی بزرگاں نال ملی چھاں، انہاں نی صحت وی ماڑی سی، نال بزرگاں ہی ملے سے، نال میں چلو پاکستان مین مسئلہ سی، میں اگے بھی بائی رہیا کہ بھائیا ماں پیو بڑی افضل چیز ہونی۔ تے والدہ تو ویسے ٹری گئے، 2 سال ہوئی گئے، تے رہی بزرگ گئے، انہاں نی کوئی تھوڑی جی صحت گڑبڑ کرنی سی، تے میں چلو اس اتفاق نال جل بزرگاں نال ملاقات ہوئی جائے۔ تے نال چلو مہینہ کھنڈ رہی ایسی ہے۔ کتنے ٹائم بعد آئے او؟ 6 مہینے بعد۔ ستویں، چھیویں گئے سی تے بھائیا مڑی، بلکہ 5 مہینے تے کجھ دھیاڑیاں بعد مڑی آیا۔ اگے حاجری سی بائی رہیا سی ہے کہ پاپا ہور آئے، تے مکی یقین نہیں آیا کہ او آئے۔ او اچانک نا ہویا بزرگاں نا، میں نال تھوڑی جی انہاں نی کجھ صحت نہیں ٹھیک سی، تاں میں آخیا نال چلو بزرگاں نال ملی چھاں، نال چلو، اے ماں پیو دوستا بڑی افضل چیز ہونی، جس طرح ماں پیو نہ رہن پھر قدر اچھنی اے۔ ہن تک او والدہ ہور اچھنے ہونے سی تاں بڑی کرنے ہونے سی۔ ہن کونی رہے، 2، 3 سال ہوئی گئے، مڑنے آں، پھر او گل نہیں رہنی۔ کم کاج شروع کیتا سی گھرے نا اساں۔ او لگا ہویا بھیا، کوئی مٹھے مٹھے لگے ہوئے، چلو یارا۔ تے کیا، کتنا ٹائم لگ جاسی ہے؟ کیا لگنا؟ او تقریباً پنج چھ ایک مہینے لگی جاسن۔ کیونکہ اساں یہ چیک کری رہے ہیں کہ وقت نے نال چیزاں وی مہنگیاں ہوئی رہیاں۔ پچھلے سال سو آئے، تھوڑا ریٹیں فرق ہویا ہوسی ہے، جنوں آیا تھوڑا اور فرق ہوسی ہے۔ دن بدن بھیا صحیح، اتھا پاکستان دن بدن زیادہ ہی مہنگائی ہونی۔ ہن جا اس سال، اگلے سال اس تو اوپر ہوسی۔ ہر سال اتھا سے پتہ پاکستان نی چیزاں مہنگائی ہونی، سستائی تو ہونی ہی کوئی نہ۔ باقی یہ چلو نکے موٹے لگے ہوئے بھیا کہ چلو لگے ہوئے بلیں بلیں۔ مین ساڑا مسئلہ سا جو بزرگاں نال ملاقات ہوئی گئی، سمجھی گئے ہو۔ تے کماں کاجاں نی کیا صورت حال ہے؟ اوتھے تاں بھیا کم کرنا پینا۔ اوتھے چلو یا پنج دھیاڑے کم ہونا، بار اتوار چھٹی ہونی، ویک اینڈ، پنج دھیاڑے تو ہر بندے نی جاب ای۔ تے اتھا سمجھ ساچنے ہو، اپنے سبڑے چ کم کرانے ہو، تے کیسا لگنا ہے؟ مستریاں کی کنٹرول کرنا، ٹھیکیداراں کی کنٹرول کرنا۔ ٹھیک ہے بھیا، پھر ٹھیک ہے یار، تھوڑا مچ چلو اتھا اچھی نا، چلو مین مسئلہ فیملی نال ملاقات ہوئی جانی، ہور اگے نکے موٹے کم ہوئی جانے، نگرانی بندہ تھوڑا مچ چلو کری جانا یارا بھیا، اچھنا جا تھیا آیا۔ ٹھیک ہے بھیا، تقریباً اللہ خیر کرے۔ ماڑے خیال اچ ساڑیاں سٹوریاں جتنیاں آئیاں سن، تقریباً دو سو ترے جیڑیاں آئیاں، او مکمل ہوئی گئیاں۔ چلو بھیا، اللہ خیر، تقریباً آ۔ تے اس نی تساں مبارک وی آ، تے باقی اساں چیک کری نا، اتھوں تے میں پورا ڈڈیال شہر اساں نظر اچھنا۔ اپنا جی ماشاءاللہ، ایک واری کیمرہ سارا پھیرو نا۔ تساں کی پورا اتھوں ڈڈیال شہر نظر ایسی ہے۔ خاص ڈڈیال شہر اس طرف ہے۔ اے انہاں نے بھیا نی کوٹھی ہے، ماشاءاللہ، او وی بہت ہی خوبصورت ہے۔ او تھوڑی اونچائی پر آ، تاں اتھوں ہے کہ تساں کی اس توں زیادہ ویو نظر ایسی ہے۔ برابر ہی بھیا۔ اتھوں پتہ لگنا تھوڑی جی اونچی ہے ذرا، او جگہ تھوڑی اونچی ہے نا۔ ہلا، ہلا۔ اتھا اچھی تے کیسا لگی رہیا؟ ٹیمے نا پتہ نہیں لگنا سچی بات۔ سویرا اٹھو، شام پی جانی، شام پی پھر سویرا رات پی جانی۔ ٹھیک ہے بھیا، دوڑ پائی لگے میں، ٹھیک ہے، چلو۔ سو ویسے اس سیزن وچ اچھنے ہو جس دے سیزن وچ دیہاڑی چھوٹی بھیا ہونی ہے۔ سردی پئی، اگے اچھنے رہے ہاں، موسم ٹھیک ہونا سی، جنوں اتنی ٹھنڈ ہی نا۔ اساں سوچیا سی انگلینڈ ٹھنڈ ہی وی رہے، انگلینڈ تو اکٹھی گیا۔ پاپے ہوراں نا اے ایریا بہت ہی خوبصورت ہے۔ اے ایریا تھوڑا انہاں اونچائی پر آ، اور اس توں بعد گرائیں وچ اے ایریا۔ ویو اساں کی بہت ہی خوبصورت نظر آئی رہیا ہے ڈڈیال سٹی نا۔ اج تھوڑی دھند چھائی ہوئی ہے، ظاہر ہے سردیاں سو پتہ ہی ہے دھند ہونی ہے، جس وجہ توں اس طرح علاقہ نظر نہیں آئی رہیا۔ اگر اے موسم صاف ہونا سی، ایریا اساں کی صحیح نظر اچھے ہا۔ تے ہور کتنا ٹائم اتھا ہو؟ اجا اتھے ہی بھیا 3 ویکاں اتھے، ماشاءاللہ۔ 3 ویکاں اتھے ہی ہو؟ 3 ویکاں اتھے۔ میں یہ سنتا سی کہ آخری کوئی دیہاڑے رہی گئے نے۔ او نہ، اجا ہن آیا بھیا، اجا ویک وی نہیں ہوئی یار۔ اچھا، مہینہ ڈیڑھ گھنی تے آئے ہو پھر؟ ہاں یار، ہن چلو۔ میں چیک کیتا، اساں 6 مہینیاں بعد چکر لانے رہنے ہیں۔ او جیڑا روزی پانی بھیا چان والا، گل ہونی روزی پانی نی۔ جیسا روزی پانی چان والا ہی جانے ہاں۔ تے والدہ نے بیچتی بہوں دفعہ اچھنے رہے آں، تساں پتہ۔ او تے ماشاءاللہ دوستا سال اچ پنج چکر وی لائے۔ اندازہ کرو، ایک واری میں ترے دیہاڑے واپس مڑیا سا۔ اتھوں گیا، والدہ نی صحت زیادہ خراب ہوئی گئی، ترے دیہاڑے واپس مڑیا۔ او بھیا، اللہ انشاءاللہ ماؤ پیو نی دعا ہونی چاہیدی۔ اے سب کجھ وی ہے ماؤ پیو نی افضل۔ ماؤ پیو نی دعا نال ہے۔ اساں اج کل تے بھیا لوک فنڈ بنائی کنے آنے، ماؤ پیو کی پچھنے نہیں، آنے جو کچھ ہے اساں آں۔ تے سونے ماؤ پیو نے تساں کتھوں اچھو ہے؟ سب توں بڑی گل ہونی بھیا ماؤ پیو نا، اے ماؤ پیو نے سارے کراماتاں ہی آں۔ کئی بندے ماں پیو کی بھلی جانے بھیا، اس ملخا جانے، 40، 40 سال ہوئی گئے، ماؤ پیو نا پچھے سوچنے کونی ساڑا کیا گزرنا۔ اساں اس اولادی چوں نہ، اساں نے ماں پیو جدوں وی آواز مارسن، کدے مہینے وی مڑنا پیا تے وی مڑی اچھنا پیا۔ تے والدہ نے دفعہ لوکاں کی دسیا کہ سال اچ پنج چکر لانے بھیا بڑی گل ہی۔ انشاءاللہ اللہ بزرگاں نی لمبی زندگی کرا۔ آمین۔ بزرگاں پر اس طرح کوئی نیم سی میں اس طرح مڑساں جیسا والدہ دفعہ مڑنے رہیا۔ ظاہر جی، تساں اگر والدین اپنے نی کرسو ہے تے تساں نے بچے تساں نی کرسن۔ وی کرسن۔ اگر اساں ماؤ پیو نی نہ کرساں تاں ساڑے وی اولاد ہی ساڑے وی نہیں کرنی۔ ظاہر ہے سارا کجھ ماؤ پیو نی دعا نال ہی، دعا ہے۔ ہونی۔ اج جو کچھ وی آ بھیا، ماؤ پیو نی دعا ہی ہے۔ او بڑیاں نا اکھان نہیں، کند کنے اپر جانی۔ ہاں۔ جے کنا ہی ڈنگا ہوسی تے کند کسرا اپر جاسی؟ اپر جیہڑی اے ٹہسی ہے۔ کئیاں کی تے بھیا بڑیاں بڑیاں تتیاں گلاں لانیاں، میں لانیاں رہو۔ مگر سچی جیڑی گل ہی میں آنا، اپنے ماؤ پیو نی قدر کرو، ادب احترام کرو۔ اے ماں پیو ایک ایسی باغاں نی مولی ہے، سو اے بار بار نہیں لبنے۔ اساں وی بچیاں آلے آں بھیا، اگوں ساڑے وی بھیناں بھرا سب دنیا بچیاں آلی آ، اے جیڑے ماں پیو بڑی افضل چیز نے۔ میں تے اے مشورہ دینا سارے بندیاں کی کہ ماؤ پیو نی قدر کرو، ماؤ پیو نا ادب احترام کرو، تے ماؤ پیو نا ساتھ دیو۔ اے نہ سوچو کہ اساں کول پیسہ ہوئی گیا، مکان ہوئی گئے، اساں نے ماں پیو ملخا چ، کئی دفعہ اس ملخا چ ماں پیو کونی پچھنے دوستا۔ جی۔ انگلینڈ وچ وی کئی بندے ماں پیو کی کونی پچھنے۔ اساں اتھے رہے ہاں، 22 سال ہوئی گئے گیا ہوں، اتھا وی تکیا ماں پیو کونی پچھنے۔ مگر میں مشورہ دینا، اپنے ماں پیو نی قدر کرو۔ ماں پیو ایک بڑی افضل چیز نے۔ اس نی مین وجہ کیا ہوئی سکنی ہے؟ بھیا سوچو، ایک سوچنے نی رف لی گل ہی۔ اج اساں آں، اساں کی ماں پیو نہ پیدا کرن تے اساں کس طرح اچھاں ہا؟ اساں آئے تو ساڑی اولاد کس طرح آئی؟ ماں پیو نا ایک بڑا افضل ہونا امید۔ تساں اپنے ماں پیو نی قدر کرو۔ ظاہر ہے انہاں پڑھایا لکھایا سی، بڑیاں کیتا ہے نے، یہ باہر گل۔ بھیجیا ہے نے، تے انہاں نے دعا نال میں انہاں نے ایسے کجھ بندے نے، میں ناں نہ کنا، کجھ ایسے بندے اس ملخا چ 30، 30، 40، 40 سال ہوئی گئے اس ملخا ہی گئے، ماں پیو چاہ رہے نے، کئیاں نے ترسی ترسی مری گئے، نہیں آئے۔ میں تے مشورہ دینا ہر بندے کی، ماں پیو نی قدر کرو، ماں پیو نا ادب احترام کرو۔ اے نہیں کہ اساں چنگیاں ملخاں اچ گئے آں، اتھے اساں کی پیسے دینے، گورنمنٹ دینی، پچھے ماں کی بھلو، کدے وی نہ بھلو ماں پیو کی۔ کئیاں اگر آخو وی نہ کہ تساں اتھے اچھو تاں انہاں اتھے کیا رکھیا ہویا؟ کیا رکھیا ہوا؟ مگر سوچو تے اتھوں ہی گئے ہو نا۔ کئی تے بندے دوستا اتنے نخرے کرنے، توبہ استغفار، پھر تساں ہسو، کیا بان پیا۔ کئی بندے او اس ملخا کی پسند نہیں کرنے۔ اساں کی اس ملخا نال پیار آ، ساڑی اس ملخا چ دادی دادا، نانے دادکے، ماں پیو، اگوں اساں وی اتھوں زندگی گزار تا گئے ہاں۔ ماشاءاللہ اللہ زندگی دے دوستا، ہن میں اتھوں ہی گیا، ماڑے بچے اس ملخا نے، ماشاءاللہ اس ملخا کی پیار کرنے۔ کیاں کرنے کہ اساں اتھا اچھنے رہے ہاں۔ جی۔ تے اساں نہ اچھاں، ساڑے بچے اچھن، کدے وی نہ اچھن۔ جیہڑے اتھوں گئے ہوئے کئی دفعہ انہاں کی آخو تو او آخنے کہ پاکستان نہ گندا آ۔ گندا ملخ آ۔ باقی اے ویکھو ایسی لاسٹ ویو ڈڈیال نا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ اتھوں ہے کہ تساں پورے ڈڈیال سٹی نا ویو چیک کری سکنے ہو۔ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ۔ اجلیس، اگر تو نہ سے بنا تاں یہ ویو میں کتھوں تکاں ہا پورے ڈڈیال نا۔ تو چنگا کیتا میں بائی اڑیا۔ ادھر مارو پار ادھر کولا جی، پھر دسو کوٹھیاں دسو۔ ادھر بیک سائیڈ اساں تک ہے۔ تساں گھر وی نظر اچھنے اتھوں۔ ہاں۔ کیڑی جگہ ہے؟ اے، او چٹی نہیں، اے کھمبا تکیا نہیں، کھمبے نال اچھا، چٹی۔ کھمبے نال۔ او اے کلوز تے۔ دھند تھوڑی چھائی ہوئی ہے جی، اس طرح ویو نہیں نظر اچھن لگا۔ کھمبے کوٹھی ہے۔ اے ہے کہ تساں اتھوں تروٹے نا ویو کری سکنے ہو۔ اے نیچا کیڑا ویو؟ اے بٹھری۔ اچھا، اے بٹھری ساری ہے۔ بٹھری ہے نا بھیا، اے جتنی ہے نا، ٹھیک ہوئی گیا جی۔ اے بٹھری ہے یار۔